Be stwi mes mazīmai etminītun si garban ezze Nēringan, be kāigi Nēringas maldūnai metusis stabans ezze Kursjan kāpamans, ezze Karwaitjas kāimu, be Karwaitjas kāims ast stwen, kwēi as teinū dirēi. Be tenēi metusis prapastippan Kursjan marjan ērgi Wēntis ragan. Adder tēr aīns maldūns mazēi segītun stan, kitāi ni mazīwusis. Stesse paggan tāns pastāi per Nēringas gennan, be sta ast Kursjan mari. Teinū ast bāngadelbi, bāngas delbja krantan be stabans. Wētra dumja, spārts labs wīns, wisēimans deiwūtiskan, be dirēimai Wēntis ragan ebzūrgiskan. Be teinū dabber ast swarewīngi justun pawāndeniskan pillin, be mazzi būtwei pills ast stwi, kwēi as teinū stalāi, be dabber mēri dikkai ast Swēntaina salā, Swēnta salā, ainuntkwēi stwi, kwēi paundu ast paundiskai garbai, anga dwāi garbai mazzi būtwei, tēt dīgi ast stabīngjai kraujai. Nu, mazzi būtwei dīgi stabīngis pawāndiskas, paundiskas garbs.